Адиль, куьрес, давай. Исле, исле. Киришта, бир шей ич. Кирмени шума. Время. Синий, первый период. Исле, исле. Давай, давай. Зона, синий. Бороться, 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 бороться. Просто повернуться надо, и всё. А? Балл красный. Кулга этсенъиз, турманъ. Кулга эт, турма деймен. Кирмени. Кир. Зона, зона. Зона, зона. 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 Исле, турмагая, давай. Кир, кир, тарт, тарт. Давай, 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 кирме. Коьшпеге керек, биринъи, биринъи коьшпеге. Артынъа кара, зона. Вторая минута. Давай, давай. Битти, азган. Керек. Кир. Турмагая, давай. Кир, кир. Балл красный. Стойка. Кирмеге керек. Аьзир де третий, да, давай. Так, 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 давай. За зоной следят. Время, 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 время. 1:1, третий период. Нашла, нашла. Алло. Давай, да. Шыкпадынъ ма? Работай. Внимательно. А? Аьри там мен тишке заман янъысамын. Тишке заман янъысамын. Адиль, оьзинъ исле. А? Ну, алып келдим. Балл. Синий. Как? Синий сам же. Синий, синий, балл. Балл синий. Балл синий. Бороться, бороться. Адиль, давай, до конца нужно. Исле, исле, аьли балынъ алмагыр. Исле, исле. Давай, давай. Бизге отыр. Берме, бир шей де берейик. Берейик, дос, бир шей де. Давай, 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 исле, исле. Бир балл, бир балл алдынъ. Уьстине юрип кой. Вот так вот. Ещё, ещё. Сал тагы да. Работай, работай, двигайся. Давай, давай, давай. Зоной пользуйся, Адиль. Давай, давай, давай. Давай, подцепляй его. Давай, подцепляй. Время. Схватку выиграл Шаманов. Синее трико. 2:1. Ма. 74 килограмма, Билалов, Салыков. Билалов, Дагестан, Салыков, Ставропольский край, Нефтекумский район. Время. Тасла оны, бля. Тарт, тарт, туьбине тарт, тарт, тарт. Аьри карай зона кара. Зона, зона, ишине аьрекет. Вот так вот, отключай, отключай. Балл красный. Ал накатка, ана, абырбасын, абырбасын. Давай, давай. Два балла. Суьйреп алып кет, алып кет. Сав, сен, сав, давай. Аьри, ал, ал. Ал, кашпайын назад, кашпайын назад. Ана, оны таслап берип кой. Катыста, сав, каш. Давай, тарт, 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 тарт. Как обычно, тарт, тарт. Балл. Давай, давай, иште, иште. Алда, ана, авыр басым, авыр басым, алып кет. Давай, о якка да этип кой. Остановить. Первый период, красный. Время. Приготовиться Мамбетов, Даутов. Аты койдынъ. Туьптен иште, солай туьптен уьстине коьтерилмеген. Сен ана мени. Вот так. Давай, давай, тарт, тарт, тарт. О, Хасан, сен. Басынъ тык. Шык алдына. Ал, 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 ал. Балл. Ал, баягы. Бу якка, бу якка. Ана, о якка, бу якка. Два раза подряд, да? Ал, пакетке салган, бир ара авыр. Ал, ал, пистолетке оны йибер. Ал, ал, пистолетке бир ара. Асказан келди. Пистолет. Вот, да. Пистолет, бир ара. Астына шык, о, о, о. Ал, ана. Балл, остановить. Схватку по баллам выиграл Билалов. Дагестан. Бир, бир оьпкелеме. Мамбетов Рахим, Карачаево-Черкесия, Ногай. Приготовиться, 84 килограмма. Базаров, Ставропольский край, Даутов Идрис, Чечня. Дым бас койма. Уьлкен, Рахим, уьлкен. Уьлкен, да. Балл. Айландыр. Кати сразу. Эт, переворот. Тарт, тарт, тарт. Эт, эт оны. Тарт, тарт оны, давай. Стойка. Да. Готовится 84 килограмма. Базаров, Даутов. Спортивное трико.